Fayimini urgina sigana, ikshim tid lagarda kis skir lekdran. Isfa fayimini urgina sigana, ikshim tid lagarda kis skir lekdran. Ayaf kan rifrik, tudert rad zrint, zat gis tlxir, aful ki yudhakul, lmal git dimas. Adawn uzurn, adak yili ɣifasn, ifaɣ-d qlb-nk, amaɣni-nk asnɣan, atawja tuḍramt, am wigayan iṭṭafn, iɣ isbr ɣidaram. Ṣṣufa-inem, ur gin asgana, ikcm-t-id lɣerba-k, ismskr mgdran. Tayri-k tlla ula, ur tḥnna tẓḍara. Adrar n tusa-nni tilla s kullu zzman. Iṣṣufa-inem, ur gin asgana, ikcm-t-id lɣerba-k, ismskr mgdran. Wanayran kirarant, ay afgan ajitn, sin-k iɣ mraḍan, ulawn-it igisn, a tayri n tmazirt, inurak n zzat. Llan-t iɣ laql, tili ula ɣ idamn, ayan fell-as immaɣn, Allah ɛawn ay uzrk, nnan ɛamur imaḍla, imur dik aḍar. Ṣṣufa-inem, ur gin asgana, ikcm-t-id lɣerba-k, ismskr mgdran. Tayri-k tilla ɣ ulawn, tḥnna tẓḍara. Adrar n tusa-nni tilla s kullu zzman. Salam Ḥasan. Salam a lallati Layla. Ma ɣid tskart? Max, ur trit lliɣ d uckiɣ, nɣd ur trit ad tẓrt udm-inu? Iɣ ẓriɣ udm-nm is a ttfraḥɣ. Iwa nniɣ. Mit akkʷ ad tusit ɣ ufus? Turrit daɣ s tɣri? Uhu, ur urriɣ s walu. Iwiɣ-d yan rrijistr n lḥsab, ixṣṣa a ttufran. Ma gis illan? Gis kullu lḥsab lli yad ismun Ɛyyad. Tyara gis lɛdd lli iffaɣn ula talli ikcmn. Ifulki. Iɣ gis illa lḥsab n ɣaylli iffuɣn d ɣaylli ikcmn, iẓḍar ad anɣ ifk kra f Ɛyyad. Iwa ɛla Llah, rad nẓr. Ma zgigi trit nkki? Lḥajj a gik iḍalbn a talst i lḥsabat, bac ur imil, hlli a nssn bɛda mani kullu tlkm tukkrḍa n Ɛyyad. Waxxa. In-as i lḥajj ra t skrɣ. Hak. Tanmmirt. Nkki mayad nniɣ-awn-t yad, acku ssuq ɣtin ma ixṣṣan nɣ an winnɣ nɣ middn. Wllah iɣ srs ur tɣrit a narki f lblad imlsa. Nkkin ur illa ma yi izziwizn bla Ɛli. Wah, ḥra immut baba-s, ilaḥg-as gma-s, wa ar yad ittazzal f lwrt. Max ad ur ittazzal? Ifl-as baba-s kraygat lxir. Nkkin a igan walli dar ur illi zzhr. Hati mayad af a bdda ttiniɣ i Ɛica ad iyi tskr lukalt. Max, nttat ur tẓḍar i ixf-ns? Nkki a igan baba-s, nkkin a issnn mani ɣ as tlla lmṣlaḥa. Wḥqq Ṛbbi nkṣuḍ ssnanki. Mra ssn is tkṣuḍ tgllint, izd Ɛli nɣd baba-s lli stt yurun. Slla a Kltum, sawl s yiwi-m a sul ur imdi i illi ɣ tsukt ar tt izziwiz. Wa Ḥabiba, nɛl cciṭan. Had argaz is iɛya a ultma, wak wak. Man argaz? Wac ka d nn ikka, mani ɣ nn iḍr? Ḥra d ikti mas dars tlla tmɣart. Iwi argaz d nṣṣ a iga. Han a ultma ur nn istahl, ur tssnt. Hati middn is a ssxsayn lɛafit, maci is as tzayadn. Nkki a Kltum, lmṣlaḥa n illi nttat as d izwarn. Sawl s yiwi-m a yajj illi ad tkmml tiɣri-ns. Ṣafi, hati ra sis sawlɣ a ultma, ṣafi. Ḥasan, iɣ a gma gik ur nsaqsa, ur a gitnɣ tsaqsat. Hati is ka yi tiwi twwuri, d rmiɣ yan imikk. Ini ɣar managu ra k yudu ɣ tzufrit-ad. A k awa ihdu Ṛbbi a Jamɛ. Hann nkki ur ta lkmɣ azmz n ltihal. Max, ma k yaɣn, mad ak iga lḥal? Yak txdmt, tgit mzyan ɛla xir. Nkki a wddi ur sul gik fhmɣ walu. Zid, zid, kmml tajmmaɛt-nnk bac ad tfhmt. Max, yan yufan tamɣart zud Layla, ur iri a stt itahl? Max, urd anufl-an? Hati ɣan f tga Layla a f ur ẓḍarɣ. Tamɣart a Ḥasan tga ɣar lmal. Tddut tnnit i baba-s ur tt riɣ. A Ṛbbi, ur tḥccmt? Ḍuẓant. Nniɣ-as. Aywa mazal kan ur ẓḍarɣ. Han tamɣra yan wass, hann ixṣṣa ad as tḥiyyilt asggʷas. D iɣ ftiɣ ar kiɣ tahlɣ s Layla, hann kullu middn rad inin is ka gis ṭmɛɣ. Tfhmt ɣila? Fhmɣ. Slla a gma Ḥasan, ad ak nniɣ yan wawal, tsduwwrt-t ɣ ugayyu-k mzyan. Han lfurṣa yat twal ad d ttacka. Lḥamdulillah lliɣ a iskar Ṛbbi afulki iɣ tṣfa nniyt. Mamnk zɛma? Hiya tban-am nniyt-inu nkki tfrɣ? Uhuy, is kan ixṣṣa a tsbaddlt lmuɛamala-nnk d Ḥamid. Hati tiwrrit-id daɣ s tjmmaɛt lli talli. Awah, han Ḥabiba tkka-nn dari. Tnna-yi mas d Ḥamid immaqqar d Sɛdiya ɣ lmdint. Ha kmmin thnnat. Han Ḥamid-nnm ifjjij, ma sul gis trit? Izd ɣan ka k ihmman kiyin, yak? Ur a tsaqsat ɣ iwi-k is icca nɣdd is iswa, yak? Ajjat afrux a t id utn iɣurban, tut-t tmmara, a ig argaz. Ɛyyad. Mani s tkkit ar ɣilad? Mnck ad kkiɣ a srk ttqlɣ. Wllah bla bzziz as as nn d rwlɣ a dda Ɛyyad. Ini-yi ma illan, a yi ur ttɛawadt taqqṣiṣt n tudrt-nnk. Ɣass lli kkiɣ dar Ḥasan, ufiɣ-nn dars rrujist lli ɣ tt inn kkiɣ ar ak ttṣlaḥɣ lfakturat. Rrujist? Hiya Ḥasan ɣilad yurri-d ar ittals i twwuri-nu. Aha, yuls-as, ira ad d ildi ɣaylli gis illan. Ma rad gis yili? Ma ɣaylli gis illan? Is kan nniɣ, iɣ d Ṛbbi tshit f kra, hann iẓḍar Ḥasan a t inn ɣinn yaf. Izrb lḥajj lliɣ iyi iṭṭay ɣ lfirma. Yurri-d ɣilad ar ittals i twwuri-nu. Ma ɣinn isiggil, ma ira? Ma ira? Ira a k iṣṣifḍ s lḥbs. Iṣṣifḍ s lḥbs? Ur ta illa ma iẓḍarn a iṣṣifḍ Ɛyyad s lḥbs. Ssn ma tskart kiyi, skr ɣayd ak ttiniɣ, rẓm alln-nnk, trẓmt imzgan-nnk. Waxxa Ɛyyad, ra rẓmɣ alln-inu, rẓmɣ ula imzgan-inu. Yallah. Ɣir thnna a lḥajj, han kraygat taɣawsa tlla f ssaɛt-ns. Manik, a iwi Ḥasan, a s rad nthnna? Tẓrit kullu ma daɣ iskr uccffar ad lli igan Ɛyad. Mayad ixṣṣa gis ncabba mzyan, afad a nẓr ma ra nskr. Ma ra nskr? Ma ra nskr? A srs nctka dar lmxzn. Iwi, ar ttinin lḥilt tuf lɛar. Nkki ar t bdda ttḥasabɣ zund iwi. Macc ur nniɣ is ra sri iskr ɣikad. Ɛyad iga amɣdar. Macc rad as naf kra n lmanira. Iwa, ma ra za nskr ɣila? Ixṣṣa aɣ a nttu lfaktura d lḥsabat lli ɣ tnga ngr walln. Rad tfukku. Macc ad illa ɣ mnid nnɣ, ar bdda ikccm tigmmi nnɣ, ur nssn dul mad ira. Ɣwan iga abaɣuɣ. A iwi, ix tnnit abaɣuɣ. Kistanna Rbbi a lḥajj. Siri wali. Fllak i ṣaḥbi. Ar issrmay ɣayad. Ad nniɣ nkmml x kra, s iɣ daɣ iffɣ kra yaḍni. Tɣẓant a ultma nu. Wllah abla ɣayad ar isduhdu. Ar tkkat ar trmit, taft ixf nnm ur tskrt yat. Nkki tacca lli igan Sɛidiya gigi ɣ aman. Dars kra icwwc tt. Dɣa nkki ksuḍɣ fllas iqṭṭex tiɣri ns. Ksuḍɣ ad as akkw asggwas. Tɣẓant. Dars kra ur tra a t tini. Cta dam iniɣ. Ikkul d is a ttiri kra, tḥbu t fllaɣ. Ɣayan ad as iwin lɛql. Wali, ḥtta kmmi. Is trit a tinit mani kad tga? Lmuhim, ikinna iga lḥal, ixṣṣa a dis nbidd, ad stt ur najj a tḍiyyɛ asggwas ɣar ɣikan. Tɣẓant. Ad as nit ig Rbbi asafar. Yallah, yallah. Ajj aɣ a sn nawi x tiɣri nx. Ad awa d yi Rbbi islm ɣ uduwwar ad. Iga gis bnadm, kra ka tsaqsat, kra inna ur ɣid illa. Llah iḥfḍ. Awddi, rad d iffɣ ɣid ṣṣnduq. Ad k saqsaɣ. Ar zwar ttinin mddn ssalamu ɛlikum, ɛad s usaqsi. Waxxa. Ssalamu ɛlikum. Manik antgit? Labas? Labas, lḥmdullah. Ma ɣ a tsaqsat? Nɣd ma dar d tuckit? Nkkin ism inu Sliman. Ar ttlliɣ s Ɛli, yiwis n lḥajj Muḥmmad. La. Ḥtajjaɣ t. Ma mu t trit? Is kiyyi a igan lmqddm n uduwwar ad? Uhu. Is nniɣ ma mu t trit, ad aɣ d ur tawit lmuckila s uduwwar. Mani ɣ tlla tgmmi ns? Tigmmi ns hatt ɣ dar tmzgida. Skr dirikt. Kbira, labas? Lḥmdullah. Is am ka riɣ ad ssnɣ tajllabit lli is tujad. Iyyih, ssnɣ is ur ta tlla tizi lli didi tskrt. Macc ɣ uskka nns tujad. Ifulki. Waxxa, tanmmirt. Azn iyi tt id ɣ nsi s uskka. A km isrbḥ Rbbi. Uckiɣ d ad am iniɣ ur nn uggiɣ lrijistr. Ur dari tlla luqt nns. Max? Ur dark luqt nɣd tksuḍt Ɛyad? Ɣar lliɣ tswingimt ɣ mayad b ḍḍbṭ. Iwa fa sri tki. Ma k ijjan ad ur tẓḍart a tn inn taggt? Acku hati illa dar uẓrf. Hadak cma icabu k lfirman irdu. Tɣẓant. Illa dark uẓrf. Macc ta nkki illa dari uẓrf lli ɣ swan g mkad. Ɛyad iga yan ɣ tawja nnɣ. Izwar iyi s ɣid ixdm. Ɛyad ur jju iga x tawja nnɣ. Iga axddam zud kullu ixddamn, ar ittamẓ tiɣrad ns. Ḥtta kiyyi ta axddam ka tgit. Ur iɣ ad k cma icabun ḥtta kiyyi. Nkki d baba nga gik laman, ur d zud win yaḍnin. Ɣwan hati ixcn, waxxa ibayn blli ifulki. Ssnɣ is ixcn. Ɣikan a f aɣ ixṣṣa urgaz ma t isbidd dar lḥdd ns. Imma nkki d baba ur as nẓḍar. Macc rja f Llah. Manza t? Ma ytnqr nit Rbbi. Azul. Tigmmi n Ɛli ayad, i Rbbi? Iyyih, nttat aya. Nkkin ism inu Sliman. Wac ka ad ẓrɣ Ɛli, ḥtajjaɣ t. Ɛli, Rbbi, ur ɣid illa. Awa, lliɣ ɣid ur illa, a sis ttqqlɣ ar d ukan yack. Uhu, i Rbbi. Nkki ur ufiɣ ak sskcmɣ s tgmmi lliɣ ɣid ur illi urgaz inu. Iyyih, ur tga lɛib a ultma. A kʷn iṣbbr Rbbi ɣ ɣayad n lḥajj, ifk awn ṣṣbr n Ḥasan ula ntu. Amin. Iwa bllɣ as sslam. Ntta hati issn mani ɣ rad iyi d yaf. A km iɛawn Rbbi. Anna ur tkta ak ijra, ad ur tk mtak dakt. Ḥasan, mani tlkmt? Hayaɣ ntabɛa. Lumur ar fttunt bixir u ɛla xir. Ḥtta ixddamn xdmn s nniyt nsn. Mzyan. Ḥtta kiyyi hati tbbit lfḍur nnk. Awa, ixṣṣa aɣ a nmmaɣ f rrẓq nnɣ, ixṣṣa a fllas nɛrg. Ad gis ig Rbbi lbaraka. Amin. Ini i Jamɛ ad iṣawb lmutur. Manza t? Hati nttan a s ttlliɣ, laḥ t. Ur iskr ttilifun? Hati iqqn t. غير غ البيت نس ولا الدكان، انت داك تغيد. أوهو، محال. واه، كيغ كولو سيس الفيرما، لاحت نتا ولا لاطر نس. زغينا فلاش تشوشت. ربي يكسكرك صراحة كني ور تشوش. غ لبال ينو ار يتاوي ار د يتاوي، اشكو ور كيس ميارغ غيكاد. ما را نسكر غيلا؟ ور سنغ. هسول شابة غور يميل ا فاطيم، يكن دا كرا ن تشجرت نور ديا كور يوض ورت سنت. تسقسات محجوبة؟ ور سنغ، خانا غير ور د تضر محجوبة غ لبال ينو. نتات ا را تسن ماني غ يلا. المهم، يغ ت تسقسات، اد ور تتوت اد تغرت ي الميكانيكي. خصا يصاوب الموتور باش ا نسو. بعدا فاغ جامع. كنزر الميكانيك. أكن يعاون ربي. يلا، أكم يعاون ربي. غير تسكرت. والو. إلا غان توسيت غ وفوس نك؟ الروجيستر. ايوا، ماس ت تريت؟ هلا ودي حسن، اسكني اشكو ورجي تحضيت غين. مع نيغ ا ت حضوغ اد يك تورا كولو. يا غيد ا ت تيويت كيي باش اد تورا كولو كلام. ايه، ايه، ميكل الله جردي، ميكل خير. ور نيغ يك تما ختاد ا جمال. ياك ور دي سنيت دي ستو كرا. هاتي تزريت ي مشكا غيتكيغ. هاتي تهزي الدري حسن. واه. يا، غان اف تريت ا ت تزنزت، ياك؟ إيه. أنو يكا كيك الحاج الثقة. هاتي سنغ ايس يكا كيكي الحاج الثقة، ولا كيي يكات كيك. هاتي الخير نس ا غ نعيش، ماش كيي ا ت يغدرن. إني ما كيد يصافضن. حسن ور يي د يصافض، ور يي د يصافض يان. أمني، أمني. يختار تكمل. هي تنيت ما يلان، ها كيي ور تسكركست. ساول. بسم الله. فاطمة، يعاون ربي. على سلامتك. ما كم ياغن، ياك لاباس؟ علي، يوشكاد يان وركاز ار كيك يسقسا، ماش ور جو ت زريغ، كان وان بنادم غ دوار. ار كيتي يسقسا نكي؟ ايه. ور ام ينا ما يكا؟ عاد، إني عاد اسم اس سليمان. ما س ام ينا ا تبدا تسنيت؟ والو. إني غار يرحم ربي الحاج د كماك حسن. صافي، غان كا دام ينا؟ أكبر ربي لا قدن ناسي. إيه. إنا يي اداك نيغ: يغ د يو ربي تحت الجد، تفتو دار الصغير لي غيلا. هاتي كيي تسنت ماني. ويني ساك نيغ ا علي، ربي ماني غ تسنت انا وان ميدن؟ واه، راني تيزمو. واه، داك مي را نوري نيا بامي ساكيت تني دي لي ف الدونيت ربي ان تاوي. انا اد ور تسنت، ار سول كيس تسنت. واخا، غير دو، دو. ماني غ نيت داغ تمطلت؟ بدا زاك تقلق. سامح يي ا ودي ا عياد، هاتي حتى نكي تفورنتي ولا نمدي. يسن ربي مان المصيبة داغ تسكرت. الحاج رسول ور تكيت تقا حتى ور تبدات ف ما يمزين ولا ما يمقورن من غاس لي تسكرت ف وعرير لي. تيويد كرا نغد؟ كيغ كولو البيت ن حسن، ور يي سول وفيغ والو. تكيت كولو البيت ن حسن، ما خدين زيك د واكال. Ini mec ka trit. Tuh, zund ur bɛda a Ɛyad. Han ur d lflus ay nusi kiyan. Ẓẓuẓ dɣa tnafaɣ, macc ɣar blla. Win ixdin zayga. I rbbi a wdda a Ɛyad, nekki ssufɣ i lmacakil atan lḥaj, hann ar ttliɣ ɣas ṭṭrf uɣrum. Ad ftuɣ a Ɛyad. Skrɣ-t tastwa. Tawuri n lmɛllmin mqqurnin. Tsfɣt as lqurṭas. Tawi-st-in tatan. Tawuri nu hati skrɣ-t bɣi lli f nttafq. Ɣilad ur riɣ a qqamaɣ bla tiɣrad inu. Sliman. Bakkiran. Rak ttaqqulayt ɣer ɣid lḥin. Amẓ. Ma tga juj frank ad? Ma s ssaɣ ha izikr ad agulaɣ agayyu nu. Atig n twuri lli skrn tanan. Rad sbadlaɣ ssaɛa s tayya. Rad d urriɣ, rad d afɣ lamant inu tujad, nɣd hati rak tigurit. Zayd, zayd. Zayd. Ur ta tsnt madda tilkul tzitt. Iṣfufay imli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ak is nskr lkdran. Iṣfufay imli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ak is nskr lkdran. Ay afgan, ur ifrk tudert rad zrint, tẓrit gisnt lxir ɣef ufulki d akl. Lmal git n dimasn ad awn uzurn, ad ak yili ɣ ifassn, iffaɣ-d lqlb-nk. Amaɣni-nk asn.